Ṃoktata ñan aolep bar juon alen, jekōṇaan kile im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn an maroñ in bar kokobaik kōj ippān doon ñan program kein an Māāl Jemjem Māāl. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe epād likao rein ruo ṃōtta, Brother Caleb im Jason, remaroñ in koba ippa ilo program in. Ilo ṃool ej kab dedeḷọk ameañ jerbal im karreoik meḷan ṃōn jar in im joḷọk bōd bwe kōmjeel ettoon jidik ak kōm ar kōṇaan itok im bōk kuṇaam ilo mejatoto im kwaḷọk jidik testimony ilo awa in. Im ñe imaroñ bar kile Brother Caleb, ñe emaroñ kwaḷọk jidik ewi wāween an kar Irooj ukōte jān mour eo an ṃokta bwe en maroñ in ioon Kraist im mour im jerbal ñan e ilo rainin. Eṃṃan, koṃṃool, koṃṃool brother. Āinwōt ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj ilo jota in eṃṃan, kaṃṃoolol kōn mour im ājmour. Āinwōt eutiej letok mour. Kein karuo ikōṇaan lewōj naan in yokwe jabdewōt eṇ ej alwōje video in. Lewōj naan in yokwe ñan koṃ otemjej. Elōñ im lōñ eṃṃan an Anij, eṃṃan kōn mour eo aō, baaṃle eo aō. Eṃṃan. Kaṃṃoolol e kōnke ejjab likjab jān iien ñan iien. Im ilo buḷōn iiō kein relōñ, maroñ mour im tōpar rainin kōn eṃṃan eo an Anij. Āinwōt an kwaḷọk ilo naan ko an bwe ejjeḷọk juon armej emaroñ kaitokḷọk an mour kōn juon ṃōkaj in pā eḷaññe ejjab pein Jeova. Im eḷap unin bwe in kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Im ña ij keememej jinoin aō itok ñan lọmọọr. Ikar itok, elōñ alen aō itok ñan lọmọọr, diwōj deḷọñ. Kōnke ikar jab meḷeḷe, ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ekar kotak eō im likūt eō ṇa ilo juon level eo me ejjeḷọk kar kōtmāne ke ināj kar mour im jerbal ñan e im tiljek ñan e ṃae tōre in. Ekwe Brother Jason, āinwōt juon eo me etto aō bar jeḷā kajjien im kōṃro ar dik im rūttoḷọk ippān doon. Im bar share tok wāween aṃ kar jerbal juon iien im ñe kwōmaroñ kwaḷọk ñan ro rej alwōj, bar kwaḷọk jidik wāween aṃ kar tok im kiiō kwōj mour im jerbal ñan Anij ilo iien in. Eṃṃan, ṃoktata kaṃṃoolol Irooj bar juon alen ilo juon raan eṃṃan. Ilo tōre kein, tōre in ej wōr juon nañinmej eo me epidodo an ajeeded. Etto ad bar lo doon im ebwe jejjet bar rainin bwe kōjeañ bar ioon doon. Ilo ad kar tok im kōṃṃani jerbal kein adwōj ilo ṃōn jar in, lọmọọr im men kein. Ij bōk likḷọk kōj kōn juon iien eo me ear ṃokta jān aō kar ukōt mour eo aō, bar rọọltok ñan mour eo me ejiṃwe im ewōr juon iien ikar ilo jikin jerbal. Ña ikar jerbal kōn juon, ij kōḷaak juon motor, motor kileplep ilo ṃōn jerbal eo. Eṃōj ilo aō kar wire e motor in, ijjab lukkuun kar pay attention, ak lukkuun lale ta ko ij kōṃṃani bwe ij kaiur kōn men in bwe en maroñ jerbal ṃokta jān an awa. Eṃōj ilo tōre eo ña ikar wire e motor eo, ikar tok ñan ijo me jikin reset breaker an motor eo. Bwe in reset e motor eo im lale e on ke. Iar tok im jibwe, ijjab baj kalimjekḷọk jikin reset eo. Ak itok im kalimjek motor eo im jiped ijo. Ijo ij jibwe ke aolepen wire ko. Im wire ko ke ewōr, 440 voltage joñan kajoor in jarom in men eo. Eṃōj ilo aō kar jibwe ke elukkuun kajju ground tok aolepen ānbwinnū. Ak ijo ña ij pād ie ke ña wōt. Eṃōj ilo aō ground ke emaroñ ewōr ḷalem im men ḷọk ñan 10 jekōn in aō ground. Im men eo iar ilbōk kake eo ke ilo aō jibwe men eo im ground, ijjab tōmak iba eko bōlen āliktata in, ejeṃḷọk. Ak ilo aō jibwe men eo ke ij eñjake an pā eo bōk peiū jān wire eo. Im ke ej bōk peiū jān wire eo, ilbōk im ijjab ḷōmṇak aō ground. Ak ireiliktak im pukot ta eo, wōn eo ear jibwe ña. Etke emaroñ jibwe ña ke ij ground? Āinwōt rej kadkad liktak peiū. Im ilo aō reiliktak ejjeḷọk armej. Voltage ko 480. Kajju, kwōmaroñ kajju mej. Joñan kajoor ṇe. 110 wōt ak kwōmaroñ bar jorrāān ṇe. Eṃōj ke armej ej bōk peiū jān wire eo, ilo aō reiliktak ejjeḷọk armej. Eṃōj, ejjeḷọk men eṇ iar bar ḷōmṇak kake, ak ij ba, ij reilōñḷọk im ba koṃṃoolol Irooj bwe ijeḷā ke ñe en kar jab e, en kar bōk wōt ña iien eṇ ak kōnke ewōr an plan im karōk ñan mour eo aō. Ebar letok juon an chance. Eṃōj, bwe wiik in, wiik eo tok juon, wiik in Thanksgiving eo, ikar kajju kōṃṃan aō plan im ba alikkar ke iaikuj ukōt mour eo aō. Eṃōj, ikar kajju kōṃṃan koṇ ippān baaṃle eo an kōrā eo. Call er im ba eṃṃan ñe wiik in tok kajju oktak. Eṃōj, ibar call e bar rikaki ro, lale repojak ke bwe in maroñ ṃare im kajiṃwe mour in aō, mour in pālele in aō, baaṃle in aō. Eṃōj, jān tōre eo tok ñan kiiō, eñin lukkuun eṃṃan an baaṃle in mour, ñe rej mour ilo juon mour eo me ejiṃwe im jab āinwōt mour eo kar jinoin. Eṃōj, ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn opportunity in, im an kar maroñ kōjparok baaṃle in, im barāinwōt aolep men otemjej ej kōṃṃani ñan kōj wōj. Eṃōj, eñin ikōṇaan wōt share jidik testimony in aō ñan koṃ ilo rainin. Koṃiro kanooj in eṃṃool kōn amiro joḷọk jidik iien im share ñan ejjab ña wōt ak ñan aolep rein im rej alwōj ilo mejatoto. Āinwōt ke ej juon wiik in Passion Week, wiik eo me Kraist ear mej kōn kōj armej, im jej kaṃṃoolol e kōn an maroñ in kar itok im bōk jikid ioon debwāāl eo. Im ñe ewōr bōlen jidik jān koṃiro, kōṇaan share ñan aolep rein rej alwōj ṃokta jān ad naaj jepḷaak jān doon. O eṃṃan, koṃṃool, koṃṃool brother Emmanuel kōn aṃ letok jidik iien. Ñan ro rej alwōje video in, jouj im kotak ña im baaṃle eo ilo jar. Jeḷā ke raan ko kein, Kraist epaak an jepḷaak. Im jouj im pen wōt im tiljek im iọkwe Irooj im jerbal ñan e. Āinwōt mour ippān Jisōs nōṃba juon. Ak naan in rōjañ ñan ro im rej jino jillikḷọk ak jino ṃōjṇọḷọk. Jouj im bar kijenmej wōt. Jouj im riiti naan eo an im jar. Bwe eñin ej kii eo, jar. Ej kwaḷọk ilo naan ko an bwe koṃwin epaaktok bwe in epaak wōj ñan koṃ. Men eo in wōt, bar juon alen, lewōj juon alen, iọkwe, iọkwe aolep ro rej alwōje video in. Ṃōtta Jason, ewōr ke jidik jān kwe ṃokta jān ad naaj kōjjeṃḷọk broadcast in ad? Eṃṃan. Jet naan in rōjañ ñan ro ṃōtta, jera ṃōtta, im ro rej jañin bōk Irooj bwe en aer rilọmọọr. Ejjeḷọk bar iien kōttar bwe kwōjaje ñāāt. Kwōjeḷā wōt ke kiiō in wōt, kiiō in wōt, ej jāde. Eṃōj, ilo aṃ lo men kein rej waḷọk ilo laḷ in rainin, eṃṃan tata ukōt mour eo aṃ, leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj bwe kwōn maroñ pād ilo aelōñ an. Ej ba ilo naan ko an ke kwōj kajjitōk im enaaj uwaak, kaḷḷaḷḷaḷ im enaaj kapeḷḷọk. Kwōn kajjitōk bwe en ukōt mour eo aṃ, kaḷḷaḷḷaḷ im kajjitōk jipañ bwe en maroñ ukōt eok bwe kwōn maroñ mour, save. Bwe raan ko āliktata kein, ejjeḷọk bar iien. Men eo in wōt ikōṇaan encourage im kōṇaan ba ñan koṃ wōt kajjojo. Naan in rōjañ kein aō ñan koṃ. Kanooj in eṃṃool, jouj im kotak ña im baaṃle in aō ilo jar ko ami kajjojo. Inaaj kotak koṃ ilo jar ko aō. Men in wōt, koṃṃool. Koṃiro kanooj in eṃṃool, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ.